Wel, dynnargh dhe Aberfala rag An Mis an mis ma. Pandr'a hwer y'n dowlen ma? Dalva an Yeth a Lys Kernow hag Esther Johns a dhe Hwel an Gegin. Dell welir, yma an Ros a-dryv dhymm. Ytho, gwren ni dalleth gans an dowlen. Nans yw nebes misyow yth esa Dalva an Yeth synsys dhe Lys Kernow. My eth ena rag fylmya. Myttin da, pub huni. Ass yw henna bryntin gweles stevel pur leun. Mar leun avel oy. Wel, an dalva a wrug hwarvos omma, hag an skila yw dhe wodhvos pyth eus ow hwarvos y'n bys Kernewek, Kernewek an yeth. Yth yw plesour bras dhymm dhe gomendya dhywgh hwi dhyworth Skol Studhyansow Afrikanek hag Estek, po SOAS, Doktour Kingsley Ugwuanyi hag Miho Zlazli. Wel, yth esa gwester bras a-dhyworth an Skol Studhyansow Afrikanek hag Estek, henn yw SOAS, hag ev a gews, Doktour Kingsley, ev a gews meur yn kever oberen o gwrys rag gweres yethow minorita oll a-dro Europa. An dra aral o dhe wodhvos oll yn kever fatel wra avonsya towlen ober Konsel Kernow. Hag ynno yth esa lies tra meur dhe les, dhe gavos Rann 3 y'n Chartour Europek rag Yethow Minorita. Yma edhom rag marnas unn po dew poynt moy, ha gans henna ni a vydh, wel, an yeth a vydh avel an keth nivel ages Iwerdhonek, Kembrek hag Albanek. Ragov vy, Jowdy a leveris a-dro dhe dhyskans yn skolyow nessa. Ha ny wren ni gul henna na hwath. Dell hevel, res yw kavos 35 poynt rag an towlen na. Wel, yma aswa bras gans dyski an yeth yn skolyow nessa. Yma moy ages 50 skol lemmyn gans Kernewek avel rann aga curriculum, meur ras dhe'n ober yn Go Cornish. Mes yma ogas travyth yn skolyow nessa, ytho yma edhom rag moy arghans, moy trenyans, ha moy dyskadoryon rag delivra henna. Y fia splann mars eus arghans dhyworth Konsel Kernow, mes yn gwiryonedh y tal bos arghans, wel, ny vern dhyworth py le, mars yw laghel. Yth esa bagasow breakout, hag yth esa onan a wra kewsel yn kever taklow yn Sowsnek, hag an bagas aral ow kewsel yn kever an poyntys sevys yn yeth Kernewek. Hag ena ni a wrug mos warbarth ha kevrenna oll an kedhlow na. Mar gans an skolyow kynsa, henn yw lowr dhe gavos an dyskadoryon martesen unn dyskans a-rag an fleghes. Mes nyns yw henna possybyl yn skolyow nessa. Ytho an fordh martesen, henn a alsa bos klub wosa skol. Ye, mar kwre'ta prederi yn kever dyskadoryon Almaynek, Spaynek, Frynkek yn skolyow nessa, i a yll kewsel an yethow na. Mar kwra an fleghes leverel, "Oh, sir, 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 pyth yw Kernewek rag, well, what's Cornish for?" Hag i a lever neppyth like, "Oh, my a wra mires orth an gerlyver." Distowgh an studhyoryon yn skolyow nessa a wra kodha dhe-ves. Yeah, yeah. Ytho, yw tybyans kavos an yeth Kernewek avel rann an curriculum po neb klub wosa skol? Wel, nyns esa travyth ow hwarvos gans An Mis dres brassa rann an vledhen, drefen bos kanker warnav, mes lemmyn otta ni arta. Gwren ni mires orth nebes taklow a wrug hwarvos dres an vledhen. Ni a dhallathas an vledhen gans derivas ow tochya an fusen neb a veu lonchys dhe Borth Efanvos Kernow mis Genver. Start Me Up yw kynsa lonchyans fusen LauncherOne Virgin Orbit y'n Ruvaneth Unys. Dalethva oos nowydh rag hwithrans efanvos yw, hag yth yw kynsa oberyans Virgin Orbit yn-mes an Statys Unys. Meur a bobel a vynnas gweles hemma avel dalleth a neppyth nowydh dhe Gernow. Byttegyns, fyllel a wrug, hag ena, an kowethas Virgin Orbit o falladow ynwedh. Nena, An Mis a gemeras powes bys dhe'n kynnyav ma, awos bos moy a dhyghtyans kanker dhe Vathi. An skila yw na vydhav vy ow kul An Mis arta bys dhe'n hav, drefen bos an kanker re dhehwelis dhymm ha res yw dhymm kavos moy a chemo sawment. Ytho, my a vynn leverel meur ras ha Duw genes bys dhe'n prys na. Dres an termyn ma, y teuth dhe Aberfala an gorholyon hir. Milyow a bobel eth dhe'n dre dh'aga gweles. Truan o bos nebes kudynnow restra an prys ma, hag ena hager awel a dheuth yn kettermyn ha dalleth an resek. Gorsedh Berdh Kernow, an gwir erbynn an bys. Mis Gwynngala a welas Gorsedh Kernow yn Lannwedhenek, hag y teuth an howl yn-mes an jydh na. Dynnargh dhe'n daffar didhowra. Mis Hedra o termyn istorek dhe Gernow, drefen pompyow nowydh dhe Grofti Dhyghow a dhallathas pompya arta, wosa 25 bledhen a dhowr dhe liva an bal. Govenek yma dhe'n bobel dhe Grofti dastalleth gwaynya sten 2026. Fiona O'Cleirigh ow terivas a-barth An Mis. Wel, dell welir, yth eson ni ow mires war-dhelergh ena dhe'n ros, hag an mor yw kosel, ha nyns yw re dhrog an gewer. My a vynn ri dhywgh hwi neb blas a neppyth bryntin a wrug hwarvos an vledhen ma. Lonchys yn Lannust an vledhen ma yth esa Ordinalia 2025, hag y fydhons i ow sevel mona rag an hwarvos na. Fiona O'Cleirigh yw rann a'n keur. Splann yw bos rann a hemma, ha ni a wayt hwi dhe dhos dhe Lannust yn 2025. Hag yth esa an keur na ow kana dhe'n lonchyans, hag an gan yn Kernowek o Ascendia. Pennseythen Gernewek Kowethas an Yeth 2024, yma tre nowydh dhyn ni. Ni a vydh yn Krestir po Heartlands yn Pool, gans lies esedhvos ha hwarvos flamm nowydh hag yntanus. Gwithewgh hwi an dydhyow 12ves bys an 14ves mis Ebrel nessa bledhen. Ewgh di po triga yn kiji. Wel, hwath yma chons dhywgh hwi pobas tesen Nadelik, martesen 'ma chons. Gwren ni mos dhe gegin Esther. Dehwelys on dhe gegin Esther, hag yma Nadelik ow tos yn skon, ytho my a wra pareusi tesen Nadelik. Hag ynno, or ynni, amanyn, sugra gell, syrup du, frooth, bleus, ha dowr tomm Frynkek ynwedh. Heb fia nessa, gwren ni dalleth. Hag an kynsa pyth dhe wul yw dhe dharbari an amandys. Amandys kepar ha hemma yw le kostek, ytho an prat yw dhe aga bryjya rag unn mynysen, saw unn mynysen, hag ena es yw dhe dhigroghena. An acheson yw, wel, moy teg, hag ynwedh le hwerow. An nessa tra dhe wul yw dhe gaboli war-barth an amanyn, sugra, syrup ha rusk lymaval rathellys. Es, oh, nebes kales yw, martesen my a wra govyn orth nebonan aral moy krev agesov. Trev, a vynn'ta weres? Hello. Ke yn-rag. Esther, parys yw? Oh, yeah. Medhel ha skav yw lemmyn, ytho parys yw. Gwrys yn ta. That was. Ytho, an nessa tra dhe wul yw dhe gemyska an dowr tomm Frynkek gans oyow. Ytho, an dowr tomm ma yw a bris isel. Henn yw rag an desen, yma onan aral ragov vy. Dew oy bras po tri byghan. So, henn yw bras lowr. Hag ynwedh Hag ena, keworra an kemyskans na, dhe'n kemyskans na. Tamm moy, banna ha banna. Banna. Oh. Oh. Ha banna. Hag erel. Triv. Where is them? Arta. Ke yn-rag. Dal yma. Skwith ov vy. Eus nebes diwes tomm Frynk ragov, mar pleg? Na hwath. Ke yn-rag. Soweth. Ytho, lemmyn, my a wra keworra oll an devnydhyow erel. Hemm yw keres hwegennys. Yn rannow byghanna a via da. Ha hemm yw rusken oraval ha lymaval. Ytho, oll an devnydhyow arall yn bolla. Bleus ha spisyow. Tamm ha tamm. Rusk ha keres. Ha, o, oll an frooth ynwedh. Hag an amandys. Martesen henn yw re. Mes my a gar know. Yw bleus sempel. Ha spisyow yw kanel ha spis kemyskys. Henn yw blas an Nadelik. Ha, pan yw oll an devnydhyow yn bolla, kales yw dhe kaboli ynwedh. Na, meur a frooth, a nyns yw? Yeah. Meur, mes tesen frooth yw. Rag Nadelik. Oh. Triv! Deus omma. Arta. Arta? Arta. Ke yn-rag. Skwith ov vy. Whew. A nyns os ta gorfennys na hwath? Parys yw, Arta. Yeah, meur ras. Ke dhe-ves. Yeah, bryntin yw. Ytho, lemmyn, my a wra y worra yn kanna pobas. Hag ena, hy gorra yn forn rag our dhe tempredh, well, orth an tempredh a-dro dhe 140. Hag ena, skwychya an forn moy isel, rag our ha hanter moy. Ytho, yn sommen, yw dew our ha hanter. Ytho, an desen yw pebys lemmyn. Ytho, my a wra kemeres dhyworth an forn. Ha lemmyn, gasa dhe yeynhe kyns hy afina. Homm yw an desen, dhyworth an forn, ha dhyworth an kanna pobas ynwedh. Ha yeyn lowr yw. Ytho, lemmyn, gwrewgh lies toll, oll warnedhi. Rag gorra an dowr tomm Frynk yn kres an desen. Hemm yw an dowr tomm Frynk a bris isel dhyworth Spayn. Hemm yw past amandys. So, res yw dhymm rolya yn kylgh, hag ena yn skethen oll a-dro. Res yw usya sugra a'n par na, a'n par ma, rag war an bord. Ha y musura, yeah, gans, well, gans plat. Kepar ha hemma, henn yw an braster, well, a-dro dhe. Yeah. Nyns yw da genev past amandys re dew. So, gans an plat, treghi. Ha mars yw re vras, my a wra... oh no, henn yw da lowr. Yeah. Mes kyns gorra an past amandys warnedhi, res yw lesa warnedhi kyfeyth. Hemm yw kowles aval, gwrys ow honan. Nowydh yw. So, hemm yw da dhe glusa an past amandys war an desen. So, an past amandys a wra glena lemmyn fest yn ta dhe'n desen. Henn yw yn kylgh, lemmyn an skethen oll a-dro. Rolya arta. There's, yeah. An nessa tra yw an hwegrew. An hwegrew gwrys a sugra hwegrew. A-dro dhe 8 ouns. Gwynn oyow. Ha banna sugen lymaval. Oll gweskys, yn kynsa le gwask an oy. Bys yn, wel, bys yn gwynn. Parys yw lemmyn, war an desen. Gans kollel ha y hyllir usya dowr tomm rag glanhe an kollel. Na wra usya an dowr tomm Frynk. So, an hwegrew a yll bos leven, kepar ha rew, po kepar ha ergh. Ha y hyllir usya hwegrew liwys, rudh ha gwyrdh yw da, po martesen prena neppyth dhyworth an gorvarghas, kepar ha hedna. Gesewgh an desen dhe segha ha hy afina. Wel, henn yw oll. Nadelik Lowen ha bledhen nowydh da. Wel, henn yw oll rag an dowlen ma. My a vynn leverel Nadelik Lowen ha bledhen nowydh da dhywgh hwi. Ha diwettha tra yw nebes ilow rag an seson gans Te Rewys, an gan ma yw Kyn Fe Yeyn. Agas gweles nessa bledhen.